Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kunt ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen ineggura i d-yuɣalen ass-agi n wass n ssebt, 20 mayu 2023, anda ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec, u s lferḥ d ameqqran ara ten-id-qeddmeɣ akken nwulef. Aql-aɣ srid, attan tettɛeggiḍ, akken nwulef, mkul ass ḥaca ma neɛya, mkul ass ḥaca ma yella neɛya. Voilà. Mkul ass ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ḥaca ma neɛya. Donc, nettuɣal-d bac ad d-nawi isallen ineggura. Uqbel kan ad bduɣ, bien sûr, bɣiɣ ad ẓreɣ ṛṛay-nwen ɣef ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Ttwaliɣ azal n 17 yid-wen. Inwet-iyi-d ṣṣut ma yeffɣen akken iwata ar ɣur-wen. D wagi i d le principal, umbeɛd ad nkemmel, bien sûr, ad d-nawi les informations i d-nxeyyaṛ i wass-akini. Normalement, yetteffeɣ ṣṣut. Normalement, surfet-iyi ad vérifier une dernière fois. Ẓẓay cwiya micro-inu, yeɛya. Yeɛya acḥal ayakini. Yexdem, yexdem armi d ass-a yeɛya, mi yettkemmil. Nettunṭerṭun-it, nettḥadar-it, aql-aɣ, surfet-iyi kan ad vérifier, u diɣen ad ken-waliɣ ma tennam-d ṣṣut ma yetteffɣen très bien. Kader Taberkan, lɛeslama-k. Musa Lmuci diɣen 5 sur 5. Donc, nezmer ad nkemmel mebla aɣbel. Ad bloquer kan ṣṣut akin dakin, le doublon akin, le retour. Le retour-agi dayen, teslam-as i dayen yeḥbes. Donc, akkagi, tarbaɛt n la JSK, akken teẓram, yerbeḥen timlilit-ines taneggarut zdat Lmuludya n Wehran s 4 yiswiyen ɣer ulac, d yiwen ugmuḍ neɣ yiwen résultat vraiment yesferḥen les supporters i tamiwin imxalafen n ddunit, mačči ḥaca kan dakin i tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, akk anda llan les supporters n la JSK ferḥen s le résultat-yakini, surtout s tuɣalin i d-tuɣal akka la JSK. Donc, umbeɛd, avec le résultat-yakini, akked win yellan uqbel, akked d Lbeyyeḍ, di Xancla diɣen i wwin-d match nul, serrḥen-asen i yimyuraren ad ruḥen ad ssuflin ciṭuḥ, ad uɣalen ɛla ḥsab akken i t-id-nnan di la JSK, di le texte i f i d-hedren ɣef wayakini, nnan-d belli serrḥen-asen, yumayen ara qqimen, ad uɣalen ass letnin, donc ɣef 4 n tmeddit ad uɣalen ɣer les entraînements. Voilà, donc, la principale information yeɛnan aheggi n terbaɛt, donc, ad uɣalen ass letnin, u ad kemmlen aheggi-nsen. Mazal-iten, bien sûr, ma tebɣam ad d-nesken kan le classement ideg i tella la JSK tura. Le classement, il est, mazal le danger yettezzi, xaṭer tenad tettwalim, deg umkan wis 13, 27 tneqqiḍin, iḥudd Rebbi, tɛedda-d la JSK zdat Magra s yiwet tneqqiḍt. Paradou, akken teẓram, tesɛa yiwet temlilit n lɛeṭṭil, d acu tezmer ma aṭas ad d-tali ɣer umkan, ad teqqim deg umkan, xas terbeḥ temlilit akini ad tesɛu 25 tneqqiḍin, donc wiyaḍ Magra teɣleb-itt. Tura, d acu i d-itteddun ar zdat? Bien sûr, d winna i d le plus important, ur ilaq ara ad terraṭi timliliyin-ines la JSK dakini, d ladɣa dakini deg unnar umenzu n novembre. Timliliyin i d-itteddun, ma tebɣam ad tent-id-nwali, anti d timliliyin akini, surfet-iyi dqiqa ad tent-id-nessali. Donc, tamezwarut, timlilit i d-itteddun, wass wis 24 tilɣuɣa, donc la 24e journée, la JSK ad terzu ɣer Sṭif, d yiwen n déplacement iṣeɛben, meɛna akken teẓram terbeḥ Sṭif, terbeḥ la JSK dagi 3 yiswiyen ɣer 2. Dihina imahat la JSK imi d-tuɣal akkagi teǧhed, imahat ad d-tawi agmuḍ lɛali, ma ulac akk ad d-tawi match nul, neɣ ma ulac ilaq ad terbeḥ, d lɛali ma terbeḥ-d. Donc, voilà la 24e journée d takini, akka tettwalim dakini. Diɣen ad nernu kan mbeɛd la 24e journée, tefka-d akkit, tefka-d ahil burar, neɣ les journées, arma d la fin de la saison, tefka-t-id la Ligue de football professionnel, ma tebɣam ad t-id-twalim. Donc, la 24e journée, ass n ttlata 30 mai 2023, ar urarent trebbuyaɛ, ḥaca timlilit, neɣ ala timlilit la JS Sawra akked l'USMA. Ass wis 25 tilɣuɣa ad d-yili ass n ttlata, 6 juin, neɣ yunyu, 2023. Umbeɛd ad yili match retard l'USMA d Lmuludya n Wehran ass n 9 juin. La 26e journée ad yili ass n ttlata, 13 juin. Match retard l'USMA d Lmuludya n Lezzayer ad yili ass n 16 juin. Umbeɛd timlilit tis 27, 19 juin, 28, 23 juin, 29, 27 juin, 30 ass umenzu n yulyu. 1er juillet, donc, i d la dernière journée, xas ad yili akni un match en retard gar la JS Sawra akked l'USMA, ass n lḥedd, 4 juillet. Voilà, d waki i d programme général pour la compétition. Pour la JSK, bien sûr, la JSK antih temliliyin, donc wid wara turar, ad turar contre Sṭif. Akken teẓram, texṣer dakini la JSK 2 yiswiyen ɣer 3 zdat n Sṭif. Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ar dakini, texṣer-d dihin la JSK 1 yiswi ɣer ulac. La JS Sawra, ad terzu ɣur-s la JSK, d acu texṣer la JSK dakini zdat n la JS Sawra 2 yiswiyen ɣer 1, daki i d-tebda tussiɣt n la JSK, yella match akini. Umbeɛd ad d-terzu l'US Biskra ɣer dakini, ideg texdem match nul dihina, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Larebɛa, i terbeḥ la JSK rebɛa yiswiyen ɣer ulac. Asmi tesserbeḥ nefreḥ akkit, nenna-yas imahat tuɣal-d la JSK imi nwala le résultat-inek, 4-0 contre Larebɛa. Taggara ur telḥa ara akkenni, xas akkenni terbeḥ Magra, terbeḥ, texṣer-d di Magra, sin yiswiyen ɣer yiwen, teqqel ɣer lexsara. Dihina di Magra, donc tikkelt akini ad turar la JSK yid-s dakini deg unnar umenzu n novembre. CRB diɣenni, la JSK texṣer dakini yiwen yiswi ɣer sin zdat n CRB. Tikkelt akini ad terzu la JSK ɣer dihina, ɣer Lezzayer Tamaneɣt, bac ad turar timlilit taneggarut n wass aneggaru d tilɣuɣa. Voilà, donc, grosso modo, d acu i yuqmen, i yettraǧun la JSK. Pour le moment, d ayen yessefraḥen imi nwala, mi d-yeqqel Buzidi, iḥerrek tilufa. Acu ɣef iḥerrek tilufa? Aṭas, aṭas les indicateurs i d-yeqqaren, tamezwarut, l'expérience-ines, la gestion de groupe, yessen imahat xir n wiyiḍ, yessen xir n wiyiḍ mi yettḥerrik tamacint akken ilaq. Diɣenni yesɛa un système, ɛla ḥsab akken i t-id-nefhem, c'est un système, yexdem une équipe, trebbeḥ, c'est pas la peine ad tbeddleḍ. Alors que wiyiḍ, teẓram, Ḥemdi, Ɛemrani, akk i ttbeddilen, syi waki, syi, efk-as la chance i wa, efk-as, tleḥḥu terbeḥ, tkemmel yid-s. I d ayen i yexdem, u ayen akkit iḥerrek même les joueurs, xaṭer les joueurs tura ma yeẓra yesɛa amkan, yesɛa azal, yesɛa amkan, yetturar, ad iḥareb ɣef umkan-is. Donc, ad yelɛeb, ad yexdem lmeǧhud-is bac ad yurar. Mais ma yella yeẓra belli urar neɣ awer turareḍ, ad k-id-yessiki, ad k-id-yuqem, donc ur iḥerreṣ ara iman-is. C'est pour ça tura tarbaɛt merra tettazzal, u diɣenni yettwali Buzidi, nettwali-t amek yettɛeggiḍ ɣef les joueurs, llan wid yestehzayen, llan wid ur d-neqqar ara stehzayen, ur ttarran ara ddehn-nsen ɣer lɣelṭat i xeddmen, ttarran-d aballon ar deffir, ur ttpaṣin ara mliḥ i les coéquipiers-nsen. D ayen i yeǧǧan tarbaɛt n la JSK ur trebbeḥ ara. Imi ara taweḍ ar winat diɣenni ɣer les points adverses, dinna d xaluṭa, kul yiwen yekkat i yiman-is, kul yiwen yebɣa ad d-yawi kan i yiman-is, alors que tura nwala imyuraren ttempaṣin wway gar-asen, c'est pas nécessairement d netta ara d-yawin iswi, xas yewwi-t-id wayeḍ, am ticki yewwi-t-id yid-s, d tarbaɛt, c'est ça l'esprit d'équipe. Donc nwala l'esprit d'équipe tura, deg mi d-yeqqel Buzidi, ad t-iɛin Rebbi, u ad iɛin Rebbi akk s imyuraren n la JSK i d-yuɣalen. Donc, voilà. U diɣenni, ayen i d-yerran lwelha, d akken tuɣal-d la joie de jouer di terbaɛt n la JSK. Twalam amek Buxencuc yeṭṭef la caméra, yettṣewwir-d, yettṣewwir-d imdukal-is, c'est un reporter photographe, Buxencuc. Sin ɣer-s nwala tikkelt iɛeddan diɣenni, nwala wiyaḍ, Buɛaliya yeṭṭef amikru deg ufus-is, am akken yesteqsay-d Buxencuc, yeqqel netta c'est un reporter, voilà, yettaṭṭaf-as-id, d ayen yesseḍsayen, il y a une joie de jouer, c'est-à-dire avec plaisir i tturaren tura, il y a une complicité, ad tt-isdum Rebbi, d ayen ara d-nini, ad tt-isdum Rebbi, axaṭer ma tkemmel akken igi, c'est le meilleur moyen bac tarbaɛt ad trebbeḥ, ckal ad tesɛu l'état d'esprit-ines yuli, u diɣenni tella une complicité n wway gar-asen, ttwalin aballon, tturaren bac ad rebḥen, mais tturaren diɣenni pour se faire plaisir. Voilà, donc d wakini i d-yerran la JSK tikkelt akini tebda tettuɣal-d. Voilà d acu i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ɣef temsalt n la JSK ass-akini, neɣ uqbel kan, uqbel ad nkemmel, ad d-nawi awal diɣenni ɣef wayen yeɛnan la direction n la JSK. Akken teẓram, uqbel ad d-tili temlilit n la JSK akked Lmuludya n Wehran, tella-d une cérémonie, surfet-iyi kan ad vérifier dakini wid i d-ikecmen yid-neɣ, voilà. Donc, uqbel ad d-bdu, uqbel ad tebdu temlilit n la JSK d Lmuludya Wehran, xedmen une cérémonie anda rran tajmilt i yimyuraren les U15 i iɛeddan ɣer la finale n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. D acu kan ayen d-yerran lwelha, bien sûr, llan les dirigeants, le conseil d'administration n la JSK, ɣef uqerruy-is Ɛacur Cellul, akka d-tettwalim dakini, Ɛacur Cellul, akked diɣenni imḍebbren nniḍen, le conseil d'administration, rran-asen tajmilt. D acu ayen d-yerran lwelha nniḍen-nni, d akken imi d-ḥeḍren sin yimḍebbren iɛeddan i tnemhalt yellan uqbel, yella f uqerruy-is lweqt-nni Crif Mellal. Donc, wikini d Ɛaziz Xeyyal i d-tettwalim akka dakini, akked Nassim Ben Ɛebderreḥman. Ɛaziz Xeyyal, bien sûr, ixeddem i lweqt-nni, yettiki-d akka, iqeddec d la JSK, bla ma neẓra, yeɛni, le poste officiel-ines. Nassim Ben Ɛebderreḥman yella directeur général n la JSK di teswiɛt-nni. Bon, tura, ɛla kulli ḥal, l'essentiel ffɣen-d di la photo-yakini, c'est pas une photo, lḥaqiqa, c'est une, amek i s-qqaren, c'est une vidéo i d-texdem la page officielle n la JSK, u ayen i d-yerran lwelha, c'est que yekkan de façon officielle ɣer tama n Ɛacur Cellul akked le conseil d'administration n la JSK. Donc, imi d-ikkan akkagi, bien sûr, lehḍra déjà uqbel tetteddu belli ad d-uɣalen imahat ɣer la direction n la JSK ad ttekkin deg-s. Donc, d ayen d-yellan, ur d-yelli ara akka ḥaǧa akkagi de façon officielle. Tella-d kan la photo-yakini anda d-banen, yekkan di la cérémonie. Imi d-ikkan i la cérémonie, est-ce que ur d-fkan ara le statut-nsen, la vidéo-nni ur d-udiren ara le statut-nsen, donc ur neẓri ara est-ce que tura ṭṭfen, sɛan une fonction i la JSK neɣ xaṭi, wakini imahat ad d-ibin ar zdat, imahat akken qqaren, deg usennan ar tmellal. Ur d-qqaren ara ɣef ubrid, donc Nassim Ben Abderrahman akked Aziz Xyal, yezmer lḥal ad d-uɣalen ɣer tnemhalt n la SSPA JSK, ad d-kkin ɣer tama n Ɛacur Cellul, aselway n la JSK, akken teẓram, yesbedd le conseil d'administration akked les actionnaires i yennejmaɛen melmi kan. Donc d waki d-yerran lwelha, pour le moment ur neẓri ara d acu i d la fonction-nsen, am Aziz Xyal, am Nassim Ben Abderrahman, ur neẓri ara d acu i d la fonction-nsen, ad d-bin ar zdat, mais l'essentiel, imi d-ikkan i la cérémonie-nni, am akkenni, c'est un signe belli ad d-ttekkin leqdicat i d-itteddun terbaɛt n la JSK ɣer zdat. Voilà d acu i fara d fakkeɣ ɣef la JSK. Uqbel kan ad nkemmel, ad uɣaleɣ ad d-awiɣ awal ɣef ugeffur i d-yuɣalen s waṭas dakini di Tizi Wezzu, yekkat ugeffur, yekkat mačči d kra, c'est des averses, mais yekkat mliḥ. Donc même iberdan, mi ara d-iwet akken mliḥ, les accotements, ayen ara tiswiɛin ur ssawaḍen ara ad ɛeddan i les avaloirs, donc bac ad tneqleḍ deg umkan ar wayeḍ, yeṣɛeb cwiya. Mais l'essentiel, d ayen yessefraḥen, bien sûr, ad teḥyu tmurt, akken tt-iɣenna Ɛemmur Ɛebdennur, yiwet n taɣect anda s-iqqar d lɛali, ad tessew igran, ad tessizdeg aṭas n leḥwayeǧ, yiwet n taɣect, yiwet n tezlit icebḥen s waṭas n Ɛemmur Ɛebdennur. Voilà. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Peut-être ageffur akkin i diɣenni iḍur cwiya, iḍur kra, ttwaliɣ nekkini sɛiɣ lǧiran-iw dakini à côté d ibellirǧen. Malheureusement, tettwalim ibellirǧen akini rebɛa yid-sen, d imecṭaḥ, d iqẓaẓ, d iqẓaẓ, d acu meqqrit cwiya tura ussan akini. D iqẓaẓ, ǧǧan-ten imawlan-nsen, yewwet ugeffur aṭas, imawlan-nsen rewlen neɣ ruḥen ad d-ṣḍaden neɣ amek, nutni qqimen i lɛecc, bezgen mliḥ, llexsen akk tuyat, nutni bezgen complètement, vraiment nḍerren, nḍerren. Malheureusement, nekkni ur nesɛi ara akkagi une société neɣ une association d'ornithologie bac ad xedmen kra ttawil, ad d-ruḥen ad sen-fken ad ččen, parce que tura win kan yesɛun lfayda-nsen di tudert-nneɣ i tfellaḥt, deg winna aṭas, aṭas leḥwayeǧ i xeddmen, bac akkenni ttekkin-d i tudert en général, dans la vie en général, sɛan le rôle-nsen. Donc ɣaḍen-iyi cwiya, tabaɛten mkul ass, atan ttceggiɛen-d les vidéos, ma tebɣam ad tent-twalim. Donc les vidéos ɣef ibellirǧen akini. Ibellirǧen akini mecṭaḥ akka tettwalim, sɛan iqumam-nsen d iberkanen, imeẓyanen daymen imi ara d-lalen, akka arma meqqrit, iqumam-nsen d iberkanen, akka ten-id-tettwalim. Alamma meqqrit complètement ar uɣalen iqumam-nsen d izeggaɣen, iqejjaren diɣen d izeggaɣen. Voilà. Donc d wagi ara d-iniɣ, le reste nniḍen, bien sûr, imi d-iwet ugeffur akkagi, bezgen yigran, akken bezgen yigran diɣen, yeṣɛeb bac ad d-awin lxeḍra. Lxeḍra tettali, tettxaṣṣa, tettali. Vraiment ulin les prix lxeḍra, surtout les fruits. Les fruits tura, akken qqaren, xas yeqwa, zik qqaren, ḥemmleɣ ad t-id-iniɣ wakini, zik qqaren, kker ddaw immuten ad teččeḍ, tellement qwa lfakya, qwa kul nnuɛ, win l'importation, win tmurt, meɛna ma yella zik qqaren, akka i t-id-qqareɣ daymen, ma yella zik qqaren kker ddaw immuten ad teččeḍ, tura d awali kan. Tura d awali kan, axaṭer kullec yewweḍ lḥedd-is, llan des fruits swan alamma d 95, les cerises lɛali akka, lɛali de bonne qualité, très bonne qualité, atna di 150 alef i lkilu. Llan wanda i walaɣ wwḍen ar 200 alef i les cerises, bien sûr cebḥent, llant tiyiḍ jusqu'à 95, 100, 110, donc kullec ɣlay, kullec ɣlay, vraiment les fruits, ad yili Rebbi yid-neɣ merra. Voilà, d wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ, ad uɣaleɣ ad nawi ɣef terbaɛt n Uqbu. Qqimet-d yid-neɣ. Nettkemmil ihi, d acu kan, uqbel ad bduɣ le thème-akini n Uqbu, ad d-rreɣ kan i yiwen i d-ixedmen un message dihina di le Top Chat, c'est malheureux, ur ẓriɣ ara amek i tettxemmimeḍ, un certain Ali quelque chose, cta, cta, i leɛnaya-k. Leɛnaya-k, henni-ya. Donc llan kra ad d-ruḥen bac i gas ad slen, ad walin d acu i d isallen, d acu i d-newwi. Akken d wagi d lxedma-nneɣ deg zik, akkagi, quelle que soit la direction, quelle que soit, akkagi nxeddem. Ad d-nawi isallen, ad ten-id-nessiweḍ, wala ad slewsen, u tɛedda. Ur uḥwaǧeɣ ad d-mmileɣ ar wa neɣ ar wa, neɣ ad ssutuniɣ wa, neɣ d wagi d ccɣel-nneɣ. Donc ad d-ttruḥun kra ad ttprovokin, ad ttuxamen dinna, ḥebswet-aɣ tilufa-yakini. Kul yiwen yetbeɛ abrid-is, yexdem akken iwala, c'est tout. Il n'y a pas i takuziḍ neɣ ad k-akuziɣ, neɣ ddu d win k-iɛeǧben, nekk ad dduɣ d win i yi-iɛeǧben. Ad xedmeɣ ayen bɣiɣ, xdem ayen tebɣiḍ. Nekkini, ayen walaɣ, de façon professionnelle, lxedma i xeddmeɣ d lɛali, ad tt-kemmleɣ. Ayen walaɣ ur ssawḍeɣ ara ad d-awiɣ isallen neɣ kac ḥaǧa, ur xeddmeɣ ara, la direct la walu. Ad ḥebseɣ, ama ufiɣ-d une matière bac ad tt-id-awiɣ. Mais bac ad ttsouteniɣ flan neɣ flan, takini ur telli ara ɣur-i, leɛmer i tella ɣur-i, mačči ass-a ara tt-id-snulfuɣ. Donc, voilà, bɣiɣ kan ad sen-rreɣ akkagi awal-akini i wid yettxemmimen diɣen akka am netta, ad d-iruḥ keččini, tzemreḍ, tuqmeḍ akka, tuqmeḍ akka. Non, non, Rabaḥ, deg uqerruy-ik kan i tella takini, d lekdeb, ikeddaben qwan nekni ɣur-neɣ, qwan ɣur-neɣ. Karim Lamadara, isem-ak tayi? Donc, voilà. C'est kan akka, c'est une petite parenthèse. Qqimet-d, ad d-uɣaleɣ ad d-nawi ɣef Qbu. Tanemmirt. Ihi akka, bɣiɣ ad d-nawi awal ɣef terbaɛt n Uqbu, bien sûr, tura officiellement teḍmen amkan-is di la Ligue 2. Azekka ad turar ass wis 29 tilɣuɣa, donc l'interrégion centre-est, d yiwet n temlilit ara d-yilin deg Uqbu, di stade n l'Office n Uqbu, l'OPOD i s-qqaren, ad d-yili ɣef 4 n tmeddit, donc ad d-yili nettat akked la JS Boumerdès. Voilà, timlilit akini, ma tebɣam, wid yebɣan ad ruḥen ad d-walin deg Uqbu, ad d-walin lmatch akini, ma yella umkan diɣen, xaṭer nesla belli ur d-ittṣiḥ ara umkan win yebɣan ad iwali tarbaɛt n Uqbu. D acu diɣen-nni, bɣiɣ kan ad d-awiɣ awal ɣef yiwet, une émission spéciale i texdem la Chaîne 2, tarbaɛt n Muḥemmed Ayt Ɣerbi, i ixedmen une émission spéciale ɣef, donc, ɣef, surfet-iyi ad d-ssaliɣ, voilà, takini, l'émission akini, émission spéciale sur l'accession de l'Olympique d'Akbou en Ligue 2, tadwilt beddemma ɣef walluy n l'Olympique n Uqbu ar weḥric wis sin. I texdem la Chaîne 2, aṭas n leḥwayeǧ i d-wwin ɣef, aṭas les invités, u diɣen aṭas n leḥwayeǧ i f i d-hedren. Nekkini, justement, teɛǧeb-aɣ ass-akini imi sliɣ uqbel ad bdun tilɣuɣa useggas akini, xedmen 17 temliliyin, 17 matchs amicaux. Xedmen 17 temliliyin, les matchs amicaux, tturaren bac heggan iman-nsen, la préparation-nni ɣef teɣzi n cehrayen. Donc, i lweqt-nni, wi xedmen la préparation d Karim Kassed, Mesɛud Ayt Abderrahman, Kas Saɛid, d wikini i yellan, yella diɣen Farid Belkessay, surfet-iyi ma ɣelṭeɣ deg yisem n wabeɛḍ-nneɣ, parce que ur ten-ssineɣ ara mliḥ. Donc, xedmen une préparation iṭulen, 17 les matchs amicaux. En plus de ça, yewwi-d awal Farid Belkessay, justement, yenna-yas ayen yeǧǧan imyuraren tturaren mliḥ, c'est que ttemlilen-d mkul ass à la résidence le club. Ami teqqel am tinna, am akken d yiwet n twacult akkit. Donc, ttemliliyen, ttqessiren, ttembaddalen les idées, ttemyussanen, voilà, c'est ça qui fait la force d'une équipe. D aya i ten-yeǧǧan rebḥen, u ssawḍen, ulin-d. U akken teẓram, l'Olympique n Uqbu uraren weḥd-nsen six matchs imezwura. Donc, d tarbaɛt akkin n Karim Kassed i yesselḥan, i ikemmlen akked Farid Belkessay, akked le staff technique akkit. Umbeɛd, yewweḍ-d un nouveau staff technique, ɣef uqerruy-is Murad Karouf. Donc, uraren setta temliliyin timezwura, uraren-tent s terbaɛt akkin. Umbeɛd, bien sûr, yusa-d Murad Karouf, d netta i yeqqlen d le coach n, donc, le coach n l'Olympique n Uqbu. Ma tebɣam ad twalim l'émission akkin intéressante, ruḥet ar la chaîne YouTube i d-tesnulfa la Chaîne 2, snulfan-d une chaîne YouTube anda i d-ttarran les émissions, les principales émissions i xeddmen ineɣmasen-nsen, les animateurs-nsen, xeddmen-tent i la chaîne, gar-asen takini. Donc, ad teslem, ad twalim de temps à autre, tili akka l'image, sinon, ad teslem le sonore, d acu i d-nnan, anwi d-steqsan, anwi d-uqmen akkit. Donc, tzemrem ad twalim dinna, ad teẓrem akkit d acu i d-yellan ɣef Qbu, xedmen une émission lɛali i yexdem, donc, ɣef uqerruy n l'émission akini, d Muḥemmed Ayt Ɣerbi, ad twalim la photo-ines dinna. Donc, xedmen l'émission akini, ma tebɣam ad twalim ɣef Qbu. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-i akkagi ar dakini. Tanemmirt akkit wid i d-yeqqimen, wid i d-ikecmen yid-neɣ, Kader Taberkan, Musa Lmuci, Saïd Yadadan, Walid Azem, Merawc Murad, Kamal Uma, tanemmirt-ik, Yaɛlay Klawi, tanemmirt-nwen. Ur ẓriɣ ara, Saɛid, imahat ad yebɣu ad d-yawi awal, ur ẓriɣ ara ma ileḥḥu-yi kan le système akini. Ma yezmer, ma yebɣa ad d-yessiwel. Ay, tugi ad as-yelḥu. Ay, ay, ay. Ad ceɛleɣ le Viber. Imahat ad d-yawi Saɛid awal ɣef, Saɛid neɣ abɛaḍ nniḍen, y a pas de problème. Win ibɣan ad d-yawi awal, aql-aɣ yid-wen srid, d acu, ur ttɛeṭṭilet ara, ma ɣelqeɣ timacinin, bqa ɛla xir. Donc, voilà d acu i d-ḥawceɣ nekkini ass-akini i tedwilt-akini. Qqimet-d yid-neɣ, kul ma yella kra, bien sûr, ad t-id-nawi, xas ur t-id-newwi ara srid akka i l'émission, tzemrem ad t-id-twalim i les vidéos i d-nesdiffuzi. Saɛid i d-ikecmen. Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Lɛeslama a Saɛid, a Racid. A Racid, ur k-id-sellen ara, a Racid. Dqiqa kan, ah. Dqiqa. Ad d-qeɛdeɣ la caméra. Voilà. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Ata Saɛid yid-neɣ. Saɛid yid-neɣ. Suref-iyi. Voilà. Ata Saɛid yid-i. Azul a Saɛid, lɛeslama-k. Azul a Dda Saɛid. Ça va? Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va bien, ça va bien, bien, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ akkit ass-akini? Écoute, non, surtout iḍelli, aseggas-nni, terbeḥ la JSK bien, tili lexmis. Oui. Bien joué avec la manière. Hein? Oui, oui. Là, j'aurais voulu, c'est-à-dire, abrid amezwaru kan i bɣiɣ ad d-awin Buzid à la place n Ḥamdi, mais Allah ɣaleb, dayen ils ont choisi Ḥamdi, Allah ɣaleb, akken i yekteb Rebbi. Oui, oui, absolument. Voilà. Oui. Lukan c'était Buzid, d akken mačči akka, aql-aɣ parmi les premiers. Absolument. Voilà. Absolument. D ṣṣeḥ. Voilà. Mais asmi akken i bɣan, akken i yekteb uxas, akka ad d-nini kan nekkni, akka ad d-nini. Voilà, tura tɛedda, ar zdat ncallah ad tqeɛɛed. Tsemma am akkenni c'est un passage obligatoire, ad iɛeddi syagi, am akkenni c'est un passage obligatoire, voilà. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Voilà, exactement. Donc, tura ayen iɛeddan ur nettḥewwis ara fell-as, ad nḥewwes ɣef l'avenir kan. Absolument. Alors, Buɛli, ad t-iḥrez Rebbi, ad t-yeǧǧ Rebbi, ncallah. Nettsellim fell-as mliḥ, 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 mliḥ. Absolument. Il a fait un bon match. Oui. Ncallah akken i s-inna ula tebbuxen cucillas, ad ten-zzenz s 8 imelyunen n ddulaṛ neɣ n l'euro. A Fransa. Llan tiɣyunin xedmen akken i Ɛziz Dda Ḥemmu Juri. Twalaḍ, yeṭṭef-as amikru akkagi, yettaḍsa, ixeddem même la comédie, hein, c'est de la comédie, hein. Faut le faire, hein. Yernu voilà, en direct i la télévision n Lezzayer. I d-iɛeddan akken les images-nni. En direct. En direct, sseknent-id, yeṭṭef-as amikru, yettaḍsa, yernu yesɛa beau sourire, Boualia. Ih. Mbeɛd yenna-ak Boukhenchouche, yenna-as tura yerra, on est de service i la JSK, yenna-as aseggas i d-iteddun ad nzenz à l'Europe, ad nzenz 8 imelyunen n l'euro. Oui, oui. Akka. Voilà, akka. Nettmenni-as, ncallah, ad yesɛu une bonne carrière en Europe. Ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Voilà, axaṭer c'est une récompense. Là, c'est une récompense. Mais là, c'est-à-dire, il a un bon contrat en Europe, c'est une récompense. Win ixdem la JSK. Absolument. Voilà. Souyad, Souyad, ncallah, ur nṭerr ara mliḥ, ɛla ḥsab journal, c'est-à-dire, ur nṭerr ara mliḥ, c'est bien, ncallah, ur ttnṭerray ara, ad yuɣal, fi ma ɛjil ad yuɣal la compétition, parce que neḥwaǧ-it mliḥ, mliḥ. Voilà. Absolument. Ncallah. Voilà. Bon, Bouzidi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Bouzidi, nettsellim fell-as mliḥ, mliḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, vraiment, vraiment, c'est un grand entraîneur, parmi les grands. Voilà, oui, parmi les grands entraîneurs. Absolument. Voilà. Absolument. Voilà. U ɣir les players ǧǧet-d seg Makni, msakit, lexsir kulli, voilà, mzegna kuit, seg waman, ttɣimen msakit. Voilà. Oui. Et ncallah ad uɣalen, et win ad uɣalen lwaldin. Et le geste-nni yexdem Uqasi, d acu i twalaḍ deg-s? Ur ilaq ara t-ixdem normalement, tura ḥaca netta i yeẓran ayɣer. De toute façon, siwa netta i yeẓran ayɣer i yexdem akken. Imi tɛedda f yiwen déjà, tɛedda f yiwen, tɛedda f Zidane déjà, yeẓra anda ara tawi, ayen ara tt-ixdem. Zidane, amer ass-akini, Zidane, amer ass-akini, imi ur tt-ixeddem ara. Ad ak-d-iniɣ, Zidane, même ass-a ad tt-ixdem, parce que yessawel-d, yenna-as ur ndimeɣ ara acu xedmeɣ. Wallah, ahi dayen. Ouais, parce que iprovoqué-t mliḥ. Iprovoqué-t win am Materazzi-nni. Iprovoqué-t mliḥ. Et justement, pas hier, donc, yeẓra c'est de la provocation. Am ktuba, ad tkecmeḍ i le jeu n yiwen. Ad k-id-yettprovoqué, ad tkecmeḍ i le jeu-ines, ur ilaq ara. Voilà, nekkni s Leqbayel nesɛa nnif. Oui. Voilà. Donc, tura, façon, tura mačči, c'est-à-dire, d soutenir bac ad ixdem akkagi, non. Loin de ça. Mais, c'est-à-dire, tura ḥaca nitni deg sin i ẓran ayɣer. Ayɣer winna, d acu s-d-inna, wagi mi t-iwet. Ḥaca nehni i yeẓran. D acu s-d-inna. Voilà, voilà. Ad tafeḍ yenna-yas-id yir awal. Voilà, exactement, dagi ma ak-d-iniɣ uma d nekk. Umbeɛd, dagi ma, c'est-à-dire, Uqasi, normalement, ad imlek leɛqel-is, ur ixeddem ara d acu, parce que JSK tuḥwaǧ les joueurs-ines. Non, acuɣef, acuɣef ur ilaq ara ad yexdem akkenni? Tamezwarut ad yeɛfes af ul-is, axaṭer tamezwarut d ayen t-yeɛnan netta. Il risque une sanction, une lourde sanction, ad zeɛfen fell-as même les dirigeants n la JSK, surtout, ur tuḥwaǧ ara la JSK une expulsion akka am tinna. Il va se retrouver, mbeɛd tarbaɛt, il se retrouve avec des joueurs, nniɣ-ak terbeḥ 2 à 0, il risque ad texser. C'est un problème. Ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nniɣ-ak, c'est-à-dire, mbeɛd yeffeɣ si Ṭawen, itettru, mbeɛd il a demandé l'excuse à l'entraîneur. Oui. Il demande l'excuse, voilà. C'est quelque chose de bon, c'est-à-dire, bien sûr. Oui. Mais il faut qu'il fasse, tura ayen iɛeddan, iɛeddan, et la prochaine fois, ilaq ad ixdem, ad iɛass, mačči ad ixdem ara akkagi, voilà. Nekk icebba-yi-d Rebbi akk les joueurs, akken ma llan, ilaq ad sen-xedmen un entraînement ɣef leḥwayeǧ akka am tikini. Anda il faut pas réagir de façon impulsive, ad k-id-ipiki yiwen, neɣ ad k-isseɣḍel, ad tekkreḍ ad tewteḍ, neɣ les contestations-nni, les arbitres, ẓran ttawin-d les suspensions, ttawin-d des suspensions fermes, yeɛni, contestation de décision directe, un match de suspension. Donc, imi ẓran ttawin-d akken lexsara-nni, i wacu ara tesɣem? Neɣ imi ara truḥeḍ akken ad tekkseḍ atriku, ad truḥeḍ ad tferḥeḍ, zeɛma ad tekkseḍ atriku, alors que teẓriḍ ad d-tawi un match de suspension diɣen i tinna. I wacu? Ur ara. La, leḥwayeǧ qu'il faut éviter, c'est-à-dire, bɣa, zemren ad tt-éviter facilement, leḥwayeǧ-agi. Ilaq ad sen-steɛlemen leḥwayeǧ-agini. Ilaq ad ten-tɛelmen. En même temps, c'est-à-dire, l'équipe adverse, ḥewwisen amek ara tt-nuran ɣef lmural. Voilà. Voilà, amek ara tt-nuran ɣef lmural. Tura nitni ẓran xesren, xesren. Safi, ad tt-nuran ɣef lmural, balak, c'est-à-dire, bac ad sen-ssagden cwiya lmural-nsen, voilà, fini ixeddmen akka widak-nni. Absolument. Mais ilaq ara ddun di leḥsabat-nsen. Ilaq ara kecmen i leḥsabat-nni. Absolument. Voilà. D acu, alḥemdulillah, ya Rebbi kan, Boualia est là, il a marqué deux buts de plus, voilà. Enfin, l'équipe akk, bien sûr, mais Boualia ifaz mliḥ, mliḥ. Marqué deux buts. C'est bien. Le but i d-irajem daɣen, bien sûr, d lɛali. Oui. Le but-nni penalty kif kif d lɛali. Dadi Mouaqir, bien sûr. Voilà. Ttnaɣ-as i yiwen supporter seg lliɣ, Gwinat, yiwen ixdem daki la chaîne akkagi. Ber, ber, ber. Araji-d, araji-d. Mačči, xaṭi, xaṭi, asmeɛ, asmeɛ a Saɛid, ḥeqq Rebbi, ad k-blokiɣ ɣef leḥwayeǧ akka i tettawiḍ akka. Ad k-blokiɣ s leḥwayeǧ akka, ur d-ttawi ara, xaṭi. Efk-d ṛṛay-ik ɣef wayen nhedder, ur d-ttawi ara wiyaḍ. Win ixedmen ayen nniḍen, ixdem-it i la chaîne-ines, sans le regard, xaṭi. Ala a Saɛid. Xlaṣ, dayen. Ad neqqim kan gar-aneɣ. Je m'excuse. Voilà, ur k-nniɣ awi-yi-d isallen n wiyiḍ, ur k-nniɣ awi-yi-d d acu ixeddmen neɣ s uxxamen. Non, non, je respecte tout le monde. On reste i le sujet-nneɣ, tebɣiḍ ad d-tikiḍ yid-neɣ, mreḥba. Mais ad d-tawiḍ abɛaḍ neɣ ad d-tawiḍ isem n la chaîne neɣ ayen, non, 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 non. Ur d-nhedder fell-as, ur d-newqi ara. Akka, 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 akka. Voilà, Saɛid. Ncallah kan, nniɣ-ak tura ad kemmlen, c'est-à-dire, lmatch i d-yeddun akka contre Sṭif. Oui. Ncallah, c'est-à-dire, atan sɛan jusqu'au temps. Oui. Sebba sɛan lweqt. 10 jours akkagi, c'est-à-dire, pour se préparer. Absolument. Ad reposer déjà, ad reprunin di les matchs i leɛben akka tlata neɣ les matchs i rebɛa, les matchs i rebḥen akkagi. Axaṭer, presque chaque 3 jours ad uraren match. Oui. Voilà. Donc, ils vont reprendre les forces, ad reposer. En même temps, ad préparer bien pour l'équipe n Sṭif. Voilà. Absolument. Absolument. Eh ben, normalement, espérons. Normalement, akken ara rebḥen. Voilà. Normalement, akken ara rebḥen di Tizi Wezzu, ad nerbeḥ di Sṭif. Voilà, ad d-nerr ttaṛ dinna. Ad d-nerr ttaṛ, voilà. Voilà, exactement. D awal lɛali. Voilà. Eh ben, tanemmirt a Saɛid. Voilà, axaṭer ad xedmen lmeǧhud-nsen, mais win 3 points, ncallah, ara ad qqaleɣ ɣas 1 point, maɛlic, maɛlic. Voilà. Absolument, absolument, ncallah. D ayen i nettmenni. Ad tsamḥeḍ-iyi a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Merci, merci a Saɛid. C'est un plaisir chaque fois mi ara d-nexdem yid-k. Tanemmirt-ik. Aya, jmaɛ, jmaɛ. Ay Rebbi. Nniɣ-ak. Oui. Nniɣ-ak, c'est-à-dire, pour le DG-nni, lukan, c'est-à-dire que ma préférence, lukan ad d-awin un ancien joueur de la JSK, c'est mieux. Aniwa, aniwa? Tel que pour le poste de DG, oui, directeur général. D ṣṣeḥ, ih. D ṣṣeḥ. Un ancien comme Sadmi, par exemple, comme Dodane, comme Sayed, llan des anciens joueurs qui, i izemren ad xedmen. Absolument. Yella Sadmi, nekkini, personnellement, wid i walaɣ akka d lɛali ammer ad ten-id-awin, Sadmi, yella Sadmi, yella Fergani, yella winna, Nayt Ɛebdelmalek, winna Ḥsen Nayt Ɛebdelmalek, winna yellan i Sudan, i Sudan. Ula d winna, il a les qualités d'un entraîneur en cas de problème, yessen d acu yezmer ad yexdem, mais en même temps, le Soudan, uqbel ad tekker ɛla kulli ḥal lgirra ɣur-sen ussan-akini, Minihan iḥerrek mliḥ tilufa dinna. Donc, amer d lebɣi ad rren lwelha ɣur-s, ad t-id-awin. Ixeddem lxedma lɛali tuma d winna. Absolument. Yesɛa une grande expérience quand même. Iɛedda-d aṭas les pays i d-iɛedda. Yernu, je pense, c'est quelqu'un iḥemmel la JSK, acḥal d abrid yessawel-aɣ-id akka ar dakini, yekka-d i les émissions-nneɣ. Donc, ula d lɛali amer ad t-id-rnun ar terbaɛt n la JSK, ad yeqdec yid-s. Absolument. Arraw n JSK akk akken i d arraw, ula d arraw s idis-nsen, bien. Ncallah, ncallah, ar din i teddun, ncallah. Eh ben, ncallah. Voilà. Tanemmirt a Saɛid. Akka iha, Dda Muḥend Saɛid, ad k-iɛan Rebbi, à la prochaine fois, ncallah. Aya, ɛla xir, au plaisir. Au plaisir. Tanemmirt i Saɛid i d-yekkan yid-neɣ. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, a ken-id-mlileɣ tedwilin nniḍen i d-, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.